Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da den yuu ya, a dei ya, da i programa e waka kon miti yu, di we kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. U wani sende wan odi gi ala den gaaman fu den libaliba, ede kabiten, kabiten, basiya, foluku, uman, yonkuu, gaandi, man. Soseefi we sende wan odi gi ala den Ingii baala fu u anga ala den kabiten fu wi. Odi, odi. Ala den sama di lasi wan sama fu den, we kee pina pala te go doo. Gaa dyumadye, a so a o de, solanga goontapu de, mi e taki namo. Den sama di abi sama a siki bedi, kai kaakiti. Mi á e kai nen makkelijk, ma papa Kiya, mi e sende odi gi i, mi howpu taki ala sani waka bun anga a baya de. A baya de, mi howpu taki ala sani waka bun anga en, i sabi san mi e taki. Arkiman. Arkiman, a dei di pasa de, a diidewooko, o fii yali fu a sineki. Den Sineisi yali, ala yali den abi sowtu meti, dan kesikesi, dagu, dan kwata. Ne mi be de a wan peesi, mi aliki wan sani, a mma taki u á yee tide no. Sineisi yali na dei fu sineki, yali fu sineki, u á mu bai sani a Sineisi. A soso sineki den o boli gi u. A yali fu na dagu, na dagu den e boli. Efu na kesikesi, a kesikesi den e boli. We, den o boli sineki. Dus den restaurant di a dei ya u á mu go nyan a Sineisi nyanyan osu. Den o boli sineki gi u. Arkiman, na a mma denki o, a fa ai denki. Arkiman, a leti enke mi abi anga den Sineisi, ma ná abi a mi abi anga den. Mi meke wan sani mi a dei di pasa ya. Mi be go a ini wan Sineisi wenkii, ne a man waka kon, ma na be wan moi Sineisi uman, yonkuu uman o moi. Ne a man taki: "Yon, a Sineisi disi frow i moi yere." Ne a frow taki: "Ai, mi moi, ma mi abi tu pikin kaba." A taki: "Ma, a mi ná e bribi. Yu na wan moi frow." A di u de ape, a di u yee: "Ala dei yu kon, yu kon taki flow moi, flow moi. Yu kon bai sani dya flow moi, flow moi. Yu no abi flow. Flow srefi fi i moi tu, to. No kon dya kon taki ala ten Sineisi flow moi, moi, moi. A gesi i wani suku mi flow. Flow, i flow srefi moi tu, to." A kon fu taki: "Ee, baala Sineisi, a leti." Arkiman, a so lafu e pasa o. I si na sani di u meke mei. Arkiman, fa wi de ya mi e taki namo. A sani di den e kai leni famii moni. Leni famii moni, i kan leni. I kan leni fi i abi. Ma i mu de zeker taki a sama o pai baka. En alwasi i de zeker, meke en tapu pampila. Sikiifi tapu pampila, vooral fa i go gaan moni, ya mu luku taki na tii, na baala ofu sama ofu na sisa. Poti en tapu pampila. Taki i si, a somen moni mi yuu gi i, somen dei, somen ten i mu pai mi baka. En efu na wan sani i bai gi en, lu poli den bon, abi den bon na yu taki: "Nkudia, a den sani ya, den a bai mi bai gi, den masini ya a bai mi bai den gi." Ma fi i ná abi dati, omdat busikondee, fa u be de, fa u be e seeka useefi, ya, taawan e kon, ai e leni en wan sani, ya e go meke pampila. Ma a ten di á de moo, nownow libisama kon verander, libisama abi takuu fasi, libisama abi taanga ati fu sani fu nyan, en vooral fa ai go moni. Dus mi e begi wi, efu i leni gi en, i kan sabi taki yo lasi i moni, i lasi i famii. Ma efu na moni i leni gi en fu a du wan zaak, fu a bigin wan zaak, poti en tapu papira. Te i poti en tapu papira, te a á wani pai yu, te i kon a mi, da mi abi bewijs fu tyai go a rechter. Da yu e moo meke en makkelijk gi mi, tyai go a rechter, u sabi. Ma fi i ná a noti fu soi taki i be leni a man moni, da yu e meke en moo moeilijk gi mi. Nownow mi e begi wi, famii á de moo anga, famii anga moni no de. Te moni pee kon kaba, sani e verander. Dus efu yo leni sama moni, fa mi de ya, di mi ná abi, da mi nái leni, ma fi yu o leni taki a mu gi i baka, poti en tapu pampila. Efu na gi yu e gi en, dati problema á de. Ma fi yu du wan sani gi en taki, fa mi e du en gi yu, a fu pai mi baka, papa o, famii moni no sabi famii, poti en tapu pampila. San mi wani taigi u tu, a sani ya mi be taki en kaba. U á de a busikondee moo taki u be e gi sama tyubuwa. I kon ku ya, a mi tyubuwa de ya, meke osu, nei. Efu alwasi a i pikin, ofu i pikin o gi i wan doti, efu i baala o gi i wan, ofu i sisa o gi i wan doti, u poti en tapu papira taki a fa a gi i a doti, a gi a gi en Fu fa. Omdat, kon u taki a pikin fi i di á de moo, ofu a baala fi i di á de moo, ne den pikin wani du moeilijk, yu o kisi probleem. A dati mi e taigi u kaba, te gudu e paati, dan pasi yu e si sama na a sama de. Yu anga sama sa e lolo, baala anga baala, u sa e lolo, ma te wan gudu mu paati, na ape yu o si a probleem. Dus u poti sani a pampila, ná kon moo taki pikin soi taki ya i mu bow. Nee, na wet, go na wan notaris meke a seeka en gi i, a o kon a mi. Wan notaris. Da i seeka en, te a probleem kon, dan pasi i kan go a wan afukati. Ma fu na gi den o gi i, te go taki bai, ofu wan sama o gi i wan pisi doti a foto ya, meke a tapu poti pampila fa a gi en. Mi e begi u, anders yu o kisi probleem, yu o bow wan osu, da yu abi probleem nen. Echt, mi e begi u. Oké. Arkiman, den dei ya, u e yee wan sani fu Tapadyai. Taki e taki. Arkiman, mi di sidon ya, Robi Amain. Te Tapadyai e taki, da mi sa taki, mi be de koosube, pe a nyanyan e boli. Ná ala sani mi sabi. Tapadyai, den be o meke wan pasi komoto a Pokigoon, gbarra, go kai a Dyai Kiiki. A pasi den meke kaba. Ná sabi fu a tapu, ma a meke kaba. A omen sama di meke puu du nownow. A pasi be o waka go ape. Oké. Da te a pasi de be o waka go ape, da den be o bow dan. Den be o tapu a liba. A bedoeling fu a Tapadyai, a wataa di be e gwe a Ndyuka liba, di e saka e gwe anda, kon miti u a Diitabiki, den kondee de. Den be o daai en fu kon na Afobaka, omdat a meer fu Afobaka, a wataa niveau, dus den be o puu a wataa fu du towe kon na Afobaka. Alleen fu a niveau be kan moo hei fu den generator di de ape fu tan puu stroom. Ma Ndyuka liba á be o kisi stroom, eerste fase uit a sani di a dan di den be o meke. Ná be fu Ndyuka liba taki u be o kisi stroom. Da den be o meke pasi fu na san, en wantu kondee vooral den be o sungu. Paalumei, efu mi lei u mu taigi mi. Paalumei na a vliegveld fu Paalumei, a wan fu den moo moi wan fu Beneland, a be o sungu. A be o sungu. Dus san mi e taki ya, mi be de community relation fu a project. Community relation, dati wani taki a mi be mu taki anga den sama. En mi du mi wooko. Fosi mi bigin, Elias, u kai en, a de a libi ete, u kan akisi en. Mi be e wooko a Staatsolie Saramacca, ne a kai mi kon a hoofdkantoor, ne a taki: Robi, yu e du luku dosu, a fu dati meke a kai mi. En mi si taki i sabi taki anga den busikondee sama. U wani poti community relation fu a project Tapadyai fu go taki anga den sama. Mi be teke a sani ya wan leisi kaba. Ne mi taki dikitoo, a á be de dikitoo ete. Ma a be de directeur fu a raffinaderij. A di Waldei gwe, ne Elias kon. Nownow na Jageser de directeur. En mi, a u anga Jageser be e gwe a Beneland. Wantu leisi u go, a u anga en go. U bigin go taki anga den Ingii. Den Ingii taigi u taki, den ná a taki fu taki. Den no man taki fika papa Gazon. A so den Ingii taigi wi. Di den go moo, mi á be go moo, den Ingii yaki den. Ne u go a kuutuholi a Diitabiki, ala den gaan kabiten kon. Ne u soi den, mi misi wan mofu ya. Ne mi taigi en taki dikitoo, efu yu o gi mi a kans, fu a project fu go taigi den busikondee sama precies san u du, u o tapu a liba, san o pasa. U taigi mi di u o tapu a liba, san o pasa. Ne den taigi mi taki, oké, efu u gi mi a kans fu go taki anga den busikondee te u go fu go taigi den eerlijk san o pasa anga a liba, da mi o teke a wooko ya. Ma fu dati, efu ná dati, mi ná o teke en. Bika mi no man go koli busikondee san o pasa, da mi kibii en gi den. A dikitoo luku mi duun. A taki ya. Mi sabi saide a luku mi. Mi be kan sidon de, da mi tapu mofu, da mi teke moni, want mi no mu lei. Te mi be e fee gwe a Ndyuka, anga plane mi be e fee gwe. Gwe mi e tu motor vliegtuig, anga omen moni a mi saka. Fu go taki anga den sama. U go sama Diitabiki. U taki a taki, Wada taigi mi, na yu tini e feegete en. Taki, te nengee busikondee sama fende moni, da den e seli den gaansama. En yu, a ya i komoto, ne i kon fu kon tapu a liba. Di u holi a kuutu, mi taigi den taki, mi kon, mi na u ain anga u mofu. Mi na u ain anga u mofu. A kuutu holi. Di den e kuutu, masaa Boksteen be de ape. Ingenieur Boksteen, waterkunde ingenieur. Mi anga Malonti, den seei a be de a ini a groep tu. U kelen go a papa Gazon a loktu. Te a e sidon. Pasi don mi si en, mi e luku en so dun. A sidon, u go. A papa á be e fii bun, dus a go na a kuutu. A luku mi anga Marlon. Deesi, di Marlon be de deesi. A taki: San u denki? Mi, Papa Gazon, nái go a liba moo. Ma fu wi fii u yonkuwan di abi a liba fu tapu en, da u du san u e du, ma mi nái go a liba moo. A so u kon, u daai kon. Alikiman, san mi e taigi ya na san mi meke mee. Busikondee sama, den á be wani. En a bun taki den á be wani. Den á wani, den du san den mu du, den go du den sani ya di a Diikiiki. Den bel mi taki: Meneer Main, i sa e kon ya, ma te yu e kon, yu á mu kon anga den man ya moo. Yu á mu kon anga den a wan boto, yu á mu kon anga den a wan opalani, wawan moo kai opalani. Alikiman, baka dati, u kisi wan biifi fu Bouta, tide na ti moni be de president. Taki a Tapadyai sani u sa feegete en. Tapadyai nái go doo. Alikiman, mi di sidon ya, ná wan sama mu taigi yu, tapu Ndyuka liba be o tan dee, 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 dee. Want a wataa á be o gwe kon anda moo. Dus da a ecologisch sani de be o verander. Mi á sabi ala sani, mi á wani taki ala sani ya fu en, ma na dati. Ne en Tapadyai á go doo moo. Dus tide fu wan busikondee pikin wani en Tapadyai, na en. Afobaka tapu, Afobaka di den be meke meer, na omen kondee lowe de, sungu. Den á be kisi stroom, a omen yali Afobaka de, a kabel fu a stroom be e pasa a den sama ede. A di den kere NDP wei, ne Boskon, ne den Sineisi meke a lijn gi den sama go a den sama osu. Ma den á be e kisi a stroom. Dus altijd na busikondee be ede mu e pai. Bika a wataa di den be o puu de, ná Ndyuka liba be o kisi stroom. A foto ya be o kisi stroom. Na Afobaka meer den be o daai a wataa go. Yee, den no. Sondee goon leti seeka. Da yu e meke sani, da binnenland kaba a soso. Sama de anga en Tapadyai, meke a go a den Tapadyai. Ma san mi sabi fu Tapadyai, mi lobi a man di be de community relation fu a project. Ne mi taigi u ya. Omdat u kan sidon da u e taki, mi e taki ete. A wooko di mi go ya, ná fu piisii fi en meke mi go, ná fu moni fi en meke mi go. Mi fii taki di den puu den sama na a stuwmeer go poti a Nieuw Koffiekamp, ne den wani puu den baka, omdat gowtu bedrijf e kon, ne mi sidon a fesi telefisi, ne mi taki: Nee, mi o go toon afukati fu fight den sama ya fu kon yeepi busikondee. Dus yu anga i Tapadyai, ne i wani tyai Tapadyai go a Ndyuka liba, mi baala, a man ya de anga i, mi á sabi a sani de, bika mi be du san mi be mu du, moo fuu mi no man du. Alikiman, wan man be de a wan kondee. Dati a mi baa omu Bekeye, da Bekeye na tide moo mi ede, a e gi mi a toli ya. A be lon a mi mma sisi nen, dus a be e kon ape, ne a e gi mi a toli. Taki wan man be de a wan kondee. Moi manengee. A be e toobi ala den man. A man be moi man. A ten de be e uwii linga a yesi. A linga a yesi de anga be e uwii, a no now a de o. A be de langa ten. Ne a man de, ne den o fon en. Ma di den e fon en, ná wan sama nái puu. Den strategic space pe a man be sa lon go, gaanwan osu, den kabiten osu, ala sama taampu a mofu doo de anga gaan boosu manengee. Ne den e fon a man. Ala man di pasa taki u fon en. A de a taki ape, a de ape, ne wan fu den man bali taki u fon en, bika di a o komoto de, a mi uman o kon, u fon en. A fu dati meke ná wan sama be e puu. Alikiman, fa mi de ya, mi e taki en namo, mi na busikondee sama. Robi Daadu, a man fu Saapu Obida, anga baala Alekisi, fu Kisai anga Yawsa, Misidyan, Piika, Pinasi. Mi na busikondee sama. Omdat wi, alwasi fa a sani de, mi o gi u wan toli. Di a VP, a bone Brunswijk kon toon VP. Ne mi, a ten de mi kon a ini a wooko, ne mi sidon a wan peesi anga den taa man fu mi. Ne den taki wan sani. Ne na busikondee den taki go miti. Ne mi taki o, mi ná abi en over. A abi a kwaliteit of a ná abi a kwaliteit. Ma mi abi en, i kai busikondee. A fasi fa den taki. Ne mi taigi a man taki, yu o kon nownow, mi e naki i booko i mofu. Mi e fon i nownow gbow, gbow, gbow. A man taki fu saide, yu anga a man, mi taki a ná e go om famii. A e go om taki yu e taki busikondee sani. Omdat a leti enke fa den be e fon a man de, di yu o komoto na Brunswijk, a mi yu o kon, a mi sani yu o taki. Dus babun sikin a babun ten, mi e fon i nownow. Alikiman, da tide te i luku, da san u e ligei anga useefi a Facebook, a tyali fu goontapu. Alikiman, fi i wani kosi i baala, efu na beleid sani, fa a kondee e go i kan, ma fu kosi, ligei en omdat na busikondee, go ne en, da yu anga en taki, da i taigi en san i mu taigi en. Ma fa mi de ya, mi patu no bigi sai fu boli busikondee sama. Alwasi ala u no de na wan partij, a ná fu taki a man a ná i partij, of i de eens of i á de eens. Ma solanga den kosi en op basis van busikondee, te a fasi fa den e tyai a kondee, mi dati no problem. Ma fu den kosi yu, fa mi de ya, ne den o kosi wan busikondee sama a mi se, omdat a busikondee sama, i mu tan fu, alwasi ma mi á feti, yu o fon mi, i mu luku fu mi á naki yu a i noso. Fu mi á naki yu a i ain. Da later te i fon mi, da a de taki a di mi kon opo gi busikondee, ne i fon mi. Ma mi, fa mi de ya, mi nái suku oorlog. Ma mi no kan taampu e luku da sama e dede gi mi. Ete wan leisi. Mi nái suku oorlog. Ma mi no kan sidon luku da sama e dede gi mi. Alikiman, da tide yu e luku, da fa u e ligei anga useefi a Facebook. Tide u e luku, da u e luku fa u e hali useefi neer. Alikiman, da te i luku, da den e taki na so nengee de, na so blakaman de, a ná tuu. Ne wetiman kii, den wetiman moo bun, a ná tuu, wetiman kii wetiman moo nengee. Eerste Wereldoorlog, Tweede Wereld, sama feti, a wan miliyun wetiman den kii. Wetiman kii wetiman. Hitler kii omen Joden. Joden weti moo den Doisi. Ma ná fu dati na wan buba meke den kii, omdat na etnisch, a wani man fon i zuiver den. Srebrenica. Ala den na a man, ma etnisch zuivering. Dus no kon wan wetiman o kon leri i taki na nengee wawan e feti anga denseefi, na nengee e kii nengee. Na den leri u fa u mu kii sama. Na wetiman leri wi fa u mu kii sama. A daarom meke tide na a dei, efu u e teke den ogii sani fu den, da u e du anga useefi, e ligei anga useefi. Mi á de a ini, mi bali heelu. Mi bali heelu bika fa mi de ya, mi o kosi busikondee sama. Ma ná fu kon a telefisi, fu kon a Facebook e ligei kosi te doo mma. Efu yu anga i baala abi wan sani, efu yu anga i sisa abi wan sani, go ne en. Ná bel a telefon seefi, bika a kan teke en op. Go ne en da i taigi en. Fa mi de ya, mi ná abi fu de a bopo fu taa partij. Ma fu wan fu baala fu den de du wan sani anga mi, da mi e kon, da mi waka miti i. Efu u e feti, da i fon mi, da mi go wasi, a manengee anga manengee. Di feti, na mi na a fosi sama di den fon. Efu mi fon i tu, baka dati da u fika en. Ma fu kon di den e kosi useefi a Facebook, mi e begi wi. Bika den ten di e kon ya, den o sete wi fu u du sani, den ten di e kon ya, den o pai wi. A moni di den e pai den fu kosi i baala. Da i erg a leti enke da, dati Judas. Judas, den gi i moni fu seli Yesus. A daarom meke mi e taigi u taki u luku a voorbeeld fu san e pasa ya na now. Judas anga Yesus be e daai e lontu. Omdat mi anga yu o fende, na u kisi pikolet, ne en leli mi kisi pikolet. A pikolet e kisi pikolet. Te a pikolet kaasi da i kan poti wan dyek da a go ne en. Ma overwegend na pikolet e kisi pikolet. Dus den taa yu o wii, a o bai yu, a o gi i wan paket, a o gi i wan 10 dunsu, a o gi i disi, da i go kosi i baala. Ofu a baaka buba, i kosi en. Bika fa mi de ya, mi á e paati busikondee anga foto. Ala u na a wan, na a wan Afiika u komoto. Den taawan a taa peesi den komoto kon ya. Da ala den peesi de, den eigi kondee den no man seeka. Den eigi kondee den no man gi nyanyan. Da na den nyanyan fu den a kondee de tyobo mi go ape. Fu nyanyan sani tyobo kondee na India. A mi lobi a man e taigi. Da na a kondee de, ne u o teke nyanyan fu tyai kon gi wi, da u e teke a nyanyan fu den, da u e kosi u baala anga u sisa. Da u e kosi, fa mi de ya mi e taki namo, fei pe mi sa kosi en tapu en beleid kwestie. Taki fu mi á de eens. Ma fu kosi a openbaar, mi e go ne en kampu ofu pe a de, da a naki mi a mofu, fu a fon mi da a fon mi. Ma mi no o kon kosi mi baala, mi busikondee buba na Facebook. Alikiman, meke u luku fa u e tyai useefi. Meke u luku fa u e gedraag useefi. Meke wi luku, teke wi ain luku. Te mi be e taigi u taki scenario, mi á e taki moo. Mi be e si a fesi o. A Gadu gi mi a gave de fu si sani a fesi, mi be e si, mi be taigi u. Taki sama á lobi sama, te sama abi i fanowdu, da a lobi yu. A no, politiek no lobi u sama. Na belang e pee. Na belang e pee, solanga u belang samen, da u e trek samen, ma a moment di mi si taki mi ná abi i fanowdu moo, yu á e teli gi mi moo. Ma fi i no man si door. Efu u enke busikondee sama, den e gebruik yu, misbruik yu. Den gi i wan pikin moni, yu e lon e meke propaganda gi den, yu o wii bika ya, moni, moni, moni ne en na a kwaad. Moni e poli goontapu, moni e seeka goontapu. En den ten di e kon na moni o tyai goontapu. Taigi i pikin, taigi i umanpikin taki na moni o tyai goontapu. Trump ná bun a bun so, na den moni di sama sani ná bun. En mi kan taigi yu taki u mu bigin lobi u kondee. U mu bigin lobi u kondee bika a ya u o lon kon. U mu bigin lobi u kondee, a ya u o lon kon. Da te i luku, da i e akisi iseefi taki san e pasa. U e si kaba. Mi kan taigi yu fu wan foto di wan sama sende gi wan sama, taki ex-president sende gi sama, ne yu o kai sama fu go a OM go taki yu e go aliki, yu e go san a du, pe a du suku kon na a foto, pe a sama di dede kaba. Da den sama Guyana di de ape e teke u grondgebied, u seni protestnota, Guyana teke a figi en bee langa en. Da u no man go a Guyana. U no man go teke u doti. Da na sama di dede kaba, di sende foto gi sama, de u o taki u e go onderzoek. Sowtu wini u abi na a sani de? Sowtu wini u abi na a sani de? San u wani du? San u wani bereik anga a sani de? Da Guyana, mi e taigi u namo taki Guyana e teke u doti, da u sidon ya, da u e opo mofu wawa. Enke den ponsu wawa. I si? Da u sidon. Ma omdat dede sama, ex-president di dede kaba sende foto gi sama, da u e lon a sama baka. Meke u teke wan ain da u luku. Mi be e bali, u á be e yee. Useefi e si. Useefi e si. Ete wan leisi, yu abi wan sani anga i baala, yu abi wan sani anga i sisa, go kosi a osu. Ma a Facebook sani, mi e begi wi. Mi teke mi dede mama begi wi. Mi mma a pobida anga mi papa a daaliki, si mi e begi wi, u fika a sani de. A ná o tyai na wan peesi gi wi. Bika di u o lon, fa mi lobi a man de ya, di mi e lon fika mi futu maiki. Fu te mi o lon fu mi man si mi futu maiki baka. Ma somen wan fu u ya, u á sabi pe u mu lon go. A u anga den di u e kosi ya, na a se u o lon go. Na a seefi se u o lon go. U ná abi fu, ala sama no kan de ini wan politieke partij, a no bun tu. Te a taawan de a makiti, da i mu, a taawan de fi i fende nyan. Ma fu ala u de na a wan, ne u no doo, da u á doo. Fa u de ya, mi sabi san mi e taki. Na a wan se u o lon go. Na a wan se u o lon go. Da yu o lon go te i taki, te mi be kii en baa. Fa mi de ya, mi e si o. Mi e si. Ná fu gafa, ma a wooko di mi e du, mi e si a verschil. Taa dei wan mevrouw kon a mi, a pasa brrr kon. A secretaresse seefi e taigi en, a taki nono, na mi, da a du mi e go. Ná holi mi. Da fa a be kon de, da protocol, i no man kon so, da mi yaki en gwe baka taki, nee, mi ná o du en. Mi ná o du en, na mi sama. Mi ná o du en, na mi sama. Omdat te den taawan e kon, mi e si, den nái du dati anga den, da saide mi mu du dati anga du fu mi fu di a holi enseefi na a protocol? Protocol, da san na dati? Mi taki mevrouw sidon, a kee pina gi mi. A di a si mi, ne a kon. Efu mi á be de ape, a á be o kon. Ma te i luku, da u e taki busikondee sama nái yeepi busikondee sama, a ná tuu, na i ervaring di i abi. Arkiman, son sama yu e yeepi, taki mi o kon a i baka, woo, yu e luku te woo. Arkiman, ma yu á mu luku dati. I no mu luku dati, omdat u e taki u nái yeepi useefi, ma ná yeepi u nái yeepi useefi. Te a taawan yeepi i kaba, efu na a moni a leni yu, i ná o gi en baka. Efu na wan bun a du yu, na a seefi moni di a sama e leni yu, ne yu e daai baka poti sani ne en, kon gi en fu kii en. Fu di i de a nowtu, di a taawan kon a yu, yeepi yu, teke a moni di a wooko taanga, benadeel en pikin gi i fi i go du i sani, da pe fi i kon baka fu pai en, da yu e wooko a moni tyai kon gi en baka. Dyalusu. Saide i wani kii en, di yu o kii en? Den sama di e kii sama, u e meke wan bigi fowtu yee. Efu i kii wan sama, i ná o doo 2000 yali, yu o dede wan dei namo. Dati i mu bereken. Dus a sama di yeepi, daarom meke somen sama nái wani yeepi sama. Ná wani busikondee sama nái wani yeepi busikondee sama. Omdat a sama di yu e go yeepi de, ne en nái dede. Ne en kii yu. Ná ala. Ma te sineki beti i, te i si woon, da yu e feele. Na den eigi sama di yu e go yeepi de, a omu fi i di i denki taki yu e yeepi e puu a pina. A sisa fi i di i denki taki yu e yeepi e puu a pina. A tante fi i di i yeepi, taki de, ne en go du sani anga i, bika fu di mi Gadu, a sama yeepi, da saide i mu kii en? I yeepi, a á bun. Yu á yeepi, a á bun. Da sowtu se u mu teke? Busikondee, meke u denki useefi. Saamaka sama taki meke u meni useefi. Arkiman, son sama e taki, den nái yee omu taki, sisa pikin nái yee omu taki. Na altijd. Fa mi de ya, mi á mu gafa. Ma mi, den di mi sisa meke, den e yee mi taki yee. Alwasi den bigi, abi gaanpikin, den e yee. Alwasi den á teke alamala. Ma saide den nái yee? Na fa yu enke omu, fa yu enke tante e libi. Arkiman, i no kan de omu da yu e tyai uman fasi a den sisa pikin fi i. I no kan de tante da yu anga i sisa pikin e sitee teke a wan man. Omu, yee fa den kai en, omu. Ne en be e taki fu bee. Ma nownow u nái taki fu bee moo, na bakuu u e bai fika gi den. A dati u e wani du. Na ogii u e wani fika gi den, u ái fika goni gi den moo. Dus pe fi i taki a omu, te a sama kon a yu, da san u e du tu? Efu wan famii, ofu wan ne, ofu wan neef de ape di abi moni, e gi u moni, da ne en kuutu. Noiti a fowtu, alwasi u si taki a fowtu, u ái taki a fowtu, bika ai gi u moni. Ai gi u moni, e fende neen. Ma fi i wani holi i waardigheid, dignity, alwasi a abi moni, ne a meke wan fowtu, taigi en taki i fowtu. Mi o taigi i wan sani. Wan leisi, mi verdedig wan cliënt. A be kii sama. Arkiman, moord. Ne mi verdedig en. Ne den sooto en. Di mi go luku en baka, ne mi taigi en taki mi o teken hoger beroep gi i, a taki nee. I ná abi fu du en. Di mi luku fa a rechter kuutu a kuutu enke san i taki, di mi luku, da mi ferdini en. Mi ferdini en. A rechter kuutu juist. Arkiman, so a de. Efu na wan sama kon a yu anga wan kuutu, kuutu enke fa a mu de, efu a ná a leti, ne a momenti de ne a gwe di a o go sidon, a o taki san, a omu di abi leti baa, mi á du bun. Ma fu a du a sani, ne i yeepi en, a o kosi yu, a ná o abi lesipeki gi yu. A o taki: Nku, den na kukutu omu, a omu de e konkuu, omdat mi e gi en moni meke a konkuu gi mi. A so a o miti i tu, a so a libi de. Da yu o bali taki, o sisa pikin ofu baala pikin nái lesipeki yu, nei, na fa i tyai iseefi. Na lesipeki i mu lesipeki. En alwasi a sama ati e boon, taki a tuu. Alwasi a sama ati e boon, paati a kuutu leti. Alwasi a sama, na kukutu. Taigi en taki yu, i ná abi leti. Alwasi a i pikin, taigi en taki: Boi, o meisje, i ná a leti. Ma fi yu o go luku taki omdat na i pikin, ofu omdat ai gi yu, ofu omdat a o tyai i go a bakaa kondee, a beloof i teket, ne i konkuu. A sama di i konkuu gi de seefi, di i meke wini konkuu, di a o go a baka, a o taki: A omu fu mi ya konkuu yee, ofu a tante fu mi ya konkuu yee, mi ná a leti, toku a gi mi leti, ai konkuu. Meke u sabi fa u e tyai useefi. Efu u wani lesipeki, meke wi abi lesipeki gi den pikinwan, meke u abi lesipeki gi sama. Yu ná a de a ini Eiffeltoren. Ma mi, fa mi de ya, ete wan leisi, mi no man, mi patu á bigi sai fu boli busikondee baaka buba. Mi ná abi a patu de. Ma mi no kan sidon. Mi á wani oorlog, ma mi no kan sidon luku da sama e dede fu mi ede. Ná go suku tyai kon. Bika mi no o man sidon e luku da e dede fu mi ede. Robbie Amain, da a du anga en programa Wiki. Gadu gi u en taa wiki, u de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.